Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀ròng laq tuq daq vpǿí we pèmènvm chvk maq dèni lvngchá nvng cing we shv̀ngkà taq nø nv̀mbø̀ng mvrø̀mè møt ra kvt vgv́mlv́m shá rà we dang 12 ciq taqkèní dvtit tvlē nø dvshvng mvyǿng we taq tiq taq dø̀ngku vsvng shvngbe svng dvkv́m ràe. Tiqdø v́l lún ràe. Vní taq mvdøng mvman we shv̀ngkà svng kv́m mvdaq. Vshø̀m taq nv̀mbø̀ng mvrø̀mè møt we dang nvng cing dø paqzí zi we dvkv́m we mvdøng mvdaq vchak we shv̀ngkàrì svng rvtø̀ nvng vbóng dø shá lúnlv́m rvt døngman we shv̀ngkàrì svng ètáò. Vbì taq nøt svng døng dø ègv́rshì. Pungwà taq vchak nø vpǿ vtv̄ng we zaqshøprì gwálv́m belaq laqtunrì svng vtì mvgòng we plastik yǿngkoq taq zv́ng ràe. Vchuq taq nv̀mbø̀ng mvrø̀mè møt lung rvtø̀ taq nv̀mbø̀ng wa rvt svmi svmrírì dvt nø vjá sháò rvt gvzà svre dvkée. Wervt nv̀mbø̀ng mvrø̀mè wa long kvt chø̀m vtv́ng lap kaq svng léshì mvdaq. Vdèí angwà èlá ngò we pung kompyutarì svng gø zvngwa nà ràe. Shvngøt taq nv̀mbø̀ng mvrø̀mè gùng ra dvgvp pèyv́ng dai dègáò nìnø svre dvké we yakainúng luq rvt dvpmí wa lv́ng ràe. Vshvt taq nv̀mbø̀ng mvrø̀mè møt ra kvt lvtcit svmi nø svre dvké we í rvt lvtcit nvng cing we dvrèrì kaq svng gvzà màchak nìnø mèpoq ní svmi bvlvkrì svng gø èbikngò. Dvgø̀ taq nv̀mbø̀ng mvrø̀ møt ra kvt svmi jvkrì svng zømshì nø lv̄ng we wá mvdaq bǿnda nìnø vrúm vcār yv́ng èvl. 10 taq ngàng we vrv̄ngshaq chø̀m shvràrì taq èvl. Man pvdín bokrì nvng vcār dø èvl. 11 taq lvtcit nvng cing dø nàí mècíng mèrà rò nìnø vjā we dvt we svmi svmrírì svng vwawa dø mvzø̀mlv́m vyáshì ràe. 12 taq vngaq we shǿngtø̀ngrì mvdv̀mø vhap we svmrírì svng èyà ngò nìnø cing ang we lvtcit rúngdvp svng cancan dvtá ràe. Vhú vhwaq wawa dø zømshì we bvttut wá mvdaq wa nø paqzí zi we internet shv̀ngkà taqkèní tiqdvtv̀ng dvtit tvlē ngò we íe. Shv̀ngkà tāshìnøng we shvngbe svng oqà.